محمد صلوات۔ صل على محمد وآل محمد۔ اور محمد وآل محمد صلوات۔ میٲنۍ گُزٲرِش چھِ گۄڈٕنٮ۪تھ، ہے، سَمکھٲیِو، سَمکھٲیِو۔ میٲنۍ گُزٲرِش چھِ، کانٛہہ شخص دِیہِ نہٕ نعرٕ کینٛہہ۔ یِم تہِ نعرٕ آسن، تِم دِمہٕ بہٕ پانے، تُہۍ دِیِو آوازِ بُلند تِمن نعرن جواب۔ پانہٕ دیٖزیو نہٕ نعرٕ کانٛہہ۔ نعرۂ تکبیر! اللہ اکبر! نعرۂ رسالت! یا رسول اللہ! نعرۂ حیدری! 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 حسینیت! زندہ باد! حسینیت! زندہ باد! یزیدیت! مردہ باد! یزیدیت! مردہ باد! نعرۂ صلوات! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. شاه است حسین، بادشاه است حسین، دین است حسین، دین پناه است حسین. سر داد، نداد دست در دست یزید، حقا که بنای لا اله است حسین. لبيك يا حسين! لبيك يا حسين! عزادارانِ امام حسین علیہ السلام، اَز چھِ نٔوِم محرم تہٕ شبِ عاشورہ۔ اَز چھِ سانہِ تَمہِ غمٕچ انتہا، یُس غم اَسہِ محرمس منٛز چھُ آسان۔ اس لیے تُہُنٛد زیادٕ وقت کھٮ۪مہٕ نہٕ بہٕ کینٛہہ۔ ییٚمہِ اُمتٕکۍ رسوٗلن حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمن اوس پننِس اُمتس اَکُے چیٖز ہیوٚتمُت، اَکُے چیٖز موٚنگمُت، سُہ تہِ خدایہِ سٕنٛدِس وننس پٮ۪ٹھ۔ خدایہِ سٕنٛدِس وننس پٮ۪ٹھ موٚنگ پیغمبرن پننِس اُمتس۔ دوٚپنکھ، بہٕ چھُس نہٕ تۄہہِ کانٛہہ اجر تہٕ بدلہٕ یژھان، مگر اکھ چیٖز، سُہ چھُ یہِ زِ تُہۍ تھٲیِو میانٮ۪ن قرابت دارن سۭتۍ، میانٮ۪ن اہلِ بیتن سۭتۍ مودت تہٕ محبت۔ پیغمبرس ییٚمہِ ساتہٕ پرٛژھنہٕ آو، یا رسول اللہ، من قرابتك، یِم کم حض قرابت دار، یِم کم حض رشتہ دار؟ من هؤلاء الذين وجبت علينا مودتهم؟ یِم کم حض، یِہٕنٛز محبت خدایَن اَسہِ پٮ۪ٹھ وٲجِب کٔر، یِم کم چھِ؟ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماوان، هم علي وفاطمة وابناهما، یِم چھِ علی، فاطمہ تہٕ تِہنٛدۍ فرزند۔ تھاوُن۔ یِہنٛدِ خوشی منٛز چھُ خوشی روزُن، یِہنٛدِس غمس منٛز چھُ غمگیٖن روزُن۔ اَز چھُ خاندانِ اہلِ بیت، اَز چھُ خاندانِ نبوت کربلاہس منٛز تاراج آمُت کرنہٕ۔ اہلِ بیت چھِ اَز غمگیٖن، آلِ رسول چھِ اَز غمگیٖن۔ أسۍ تہِ چھِ تِہنٛدسٕے غمس منٛز پننہِ غمُک اظہار کران۔ یہِ اظہار کران ماتم دٲری ہٕنٛدِس صوٗرتس منٛز، عزادٲری ہٕنٛدِس صوٗرتس منٛز۔ یہِ چھُ سون بُنیٲدی حق۔ مگر أتھۍ حقس سۭتۍ، أتھۍ عزادٲری سۭتۍ چھِ اَسہِ یہِ تہِ نظرِ تل تھاوُن، اِمامن یۄس شہادت دِژ، پننہِ شہادت سۭتۍ کیٛاہ چھُ اِمام اَسہِ پیغام یژھان دیُن؟ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کُس پیغام چھُ یژھان سانہِ ذٔریعہٕ عام کرُن؟ پیغام چھُ اَکُے، سُہ گوٚو، اُریٖدُ اصلاح فی اُمت جدی۔ بہٕ ہسا چھُس یژھان ییٚمہِ اُمت جدے، پننِس جد سٕنٛدِس اُمتس اصلاح کرُن۔ گوٚو، ہدف چھُ اَکُے، ہدف چھُ اصلاح، ہدف چھُ امر بالمعروف، ہدف چھُ نہی عن المنکر، ہدف چھُ ظٲلمس خلاف پنٕنۍ آواز تُلٕنۍ، مظلوٗم سٕنٛز حمایت کرٕنۍ۔ ہدف چھُ حق و انصافُک بال بولا کرُن۔ ہدف چھُ غریٖبن تہٕ پسماندٕ طبقن سۭتۍ ہمدردی ہاوٕنۍ۔ آز امام حسین سٕنٛدۍ عزادار ییٚتٮ۪تھ علمہٕ چھِ تُلان، تتٮ۪تھ چھُ برونٛہہ برونٛہہ قرآن تہِ تُلان۔ یہِ کمہِ خٲطرٕ؟ تِکیازِ یِہوٚے قرآن چھُ سون آیٖن، یِہوٚے قرآن چھُ سون لائحہ عمل۔ اَمے قرآن کہِ تحفظ خٲطرٕ دِژ امام حسین علیہ السلامن قربٲنی۔ آز یُس یورپس منٛز تہٕ خصوصاً سویڈنس منٛز قرآنس خلاف بے حرمتی چھِ یِوان کرنہٕ، قرآن سوزی تہٕ قرآن برنِنگ ڈیز چھِ یِوان مناونہٕ، قرآن زالنٕکۍ دۄہ چھِ یِوان مناونہٕ، یہِ چھِ اَسہِ مُسلمانن ہٕنٛدٮ۪ن جذباتن سۭتۍ کھِلواڑ۔ تہٕ أسۍ چھِ اَمہِ تمام افرادن ہٕنٛز پُرزور مذمت کران، یِم سٲنِس قرآنس خلاف وۄتھۍ مٕتۍ چھِ۔ اور نہ ہم شامی ہے، نہ کوفی ہے اور نہ ہم شامی ہے، ہم رہبر کے بس حامی ہے۔ خون رگوں میں جو بہتا ہے، لبیک خامنہ ای کہتا ہے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، پنج نعرہ پنجتن، ایک نعرہ حیدری، یا علی۔ مردہ باد، مردہ باد، امریکہ مردہ باد۔ ایک سے بڑھ کر ایک ذلیل، امریکہ اسرائیل۔ گۄڈٕنیُک چیٖز چھُ یِہوٚے، أسۍ چھِ اَتھ قرآن سوزی ہٕنٛدٮ۪ن واقعاتن، قرآنس خلاف، قرآنس بے حرمتی یۄس چھِ گژھان عالمی سطحس پٮ۪ٹھ، أسۍ چھِ اَتھ پُرزور مذمت کران۔ أسۍ چھِ تمام کِتابن، یِم تہِ قرآنِ مجیٖد وغٲر آسمٲنی کِتابہٕ چھِ نٲزِل گٔمٕژ، چاہے عیٖسٲیین پٮ۪ٹھ گٔے انجیٖل نٲزِل، چاہے یہوٗدین پٮ۪ٹھ گٔے تورات نٲزِل، أسۍ چھِ یِمن سارنٕے کِتابن احترام کران۔ تہٕ اُمید چھِ باقی مذہبٕکۍ لُکھ تہِ کرن سانہِ کِتابہِ قرآنُک احترام۔ دوٚیِم چیٖز یُس بہٕ ییٚتٮ۪تھ چھُس یژھان وَنُن، سُہ چھُ یہِ زِ گۄڈٕنِچ لَٹہِ، گۄڈٕنِچ لَٹہِ چھُس بہٕ یژھان ایڈمنسٹریشنس، ییٚتہِ کِس انتظامیہس شُکریہ ادا۔ کتھ پٮ۪ٹھ؟ یہِ حض پاور تھووُکھ، نہ کُنے جایہِ تھووُکھ۔ یہِ حض سڑکہٕ شیرٮ۪کھ، نہ کُنے جایہِ شیرٮ۪کھ۔ یہِ حض عزادارن خٲطرٕ کوٚرُکھ انتظام، نہ کُنے جایہِ کوٚرُکھ انتظام۔ اَسہِ چھِنہٕ یِم چیٖز ضروٗرت۔ شُکریہ چھُس بہٕ اس لیے کران، راتھ تُل ییٚتِکۍ انتظامیہن اکھ بوٚڈ بارٕ فٲصلہٕ۔ سُہ گوٚو یہِ زِ 8مہِ محرمُک جلوٗس، یُس آبی گُزرِ پٮ۪ٹھ نیران اوس تہٕ ڈلگیٹس منٛز اختتام پذیٖر اوس گژھان، انتظامیہن دِژ تَمِچ اجازت۔ اَمہِ خٲطرٕ چھُس بہٕ سِول انتظامیہ، پولیس انتظامیہ، تمامن ہُنٛد شُکریہ ادا کران۔ قدردٲنی چھِ أسۍ کران۔ أسۍ چھِنہٕ بے شُکُر قوم کینٛہہ، أسۍ چھِنہٕ ناقدر قوم کینٛہہ۔ اَسہِ چھَنہٕ کانٛہہ سیکورٹی ضروٗرت، اَسہِ چھَنہٕ کانٛہہ فیسلٹی ضروٗرت۔ تُہۍ دِیِو اَسہِ فقط تہٕ فقط پنٕنۍ مذہبی آزٲدی۔ تُہۍ دِیِو اَسہِ عزادٲری کرنُک حق۔ وۄنۍ راتھ یُس جلوٗس درٛاو، واریاہ سیٲسی، سمٲجی، مذہبی تنظیٖمہٕ کرن کوٗشِش اَتھ پننِس کھاتس منٛز ترٛاونس، اَمیُک کریڈٹ پانس نِنس۔ مگر بہٕ چھُس واضح کران، اَمیُک کریڈٹ چھُنہٕ کٲنٛسہِ جماعتس گژھان کینٛہہ، حتیٰ اَمیُک کریڈٹ چھُنہٕ ییٚتِس انتظامیہس تہِ گژھان کینٛہہ۔ اَمیُک کریڈٹ چھُ گژھان تِمن سانٮ۪ن جوانن، یِمو 35، 33 ؤرین لال چوکس منٛز قربٲنی دِژ۔ یِم یِمن 35 ؤرین درٛاے، بین ٲسِتھ تہِ درٛاے۔ یہِ جلوٗس تھووُکھ زِندٕ۔ اَمیُک تٲریٖخی روٗٹ یُس اوس، سُہ تھووُکھ زِندٕ۔ پیلٹ گن کٔرِکھ برداشت، ٹیئر گیس کٔرِکھ برداشت، لاٹھی چارج کوٚرُکھ برداشت، جیل تہٕ تھانہٕ کٔرِکھ برداشت، مُقدمہٕ کٔرِکھ برداشت۔ وُنہِ تہِ چھُ واریاہن اَسہِ، واریاہن لٔڑکن مُقدمہٕ چلان، تِکیازِ تِمو ہسا ٲس 8مہِ محرمہٕ شرکت کٔرمٕژ اَتھ جلوسس منٛز۔ یہِ چھُ تِمنٕے گژھان، یہِ چھُ تِہنٛدے قۄربٲنی ہُنٛد ثمر، یہِ چھُ پھل تِہنٛدے قۄربٲنی ہُنٛد، یۄس یِمن 33 ؤرین سانیو جوانو ذٔریعہٕ قۄربٲنی آیہِ دِنہٕ۔ وۄنۍ چھُ مےٚ راتھ یہِ پُرامن جلوس وٕچھِتھ، یُس نا تۄہہِ بڑٕ منظم اندازس منٛز، منسجم اندازس منٛز، بڑٕ ڈِسپلنہٕ سان، یُس راتھ لال چوکس منٛز آبی گُزر پٮ۪ٹھ ڈل گیٹ تام جلوس درٛاو، یُس تۄہہِ کوٚڑوٕ، تۄہہِ عزادارو، حُسین سٕنٛدیو ماتمدارو، وۄنۍ چھُ اُمید ایڈمنسٹریشنس کھُلن أچھ، تِمن ترِ فِکری، ہو، یِم حظ چھِ پُرامن لُکھ، یِم نہ چھِنہٕ شر پسند کینٛہہ، یِم نہ چھِنہٕ اورٕکۍ یورٕکۍ نعرٕ دِنن وٲلۍ کینٛہہ، یِم حظ چھِ فقط پنُن بُنیٲدی حق یژھان۔ تہٕ اُمید چھِ ییٚتِچ انتظامیہ ترٛایہِ پگہُک جلوس، عاشورُک جلوس تہِ یَلہٕ، تَتھ پٮ۪ٹھ تہِ تُلہِ بین۔ عاشورٕ کِس جلوسس تہِ یی پننہِ تٲریٖخی روٗٹس پٮ۪ٹھ پکنٕچ اجازت دِنہٕ۔ اَمہِ علاوٕ چھُ بیٚیہِ تہِ اَسہِ مُطالبات۔ کیٛاہ مُطالبات؟ ییٚتہِ کٮ۪ن مُسلمانن، کُنہِ تہِ فرقُک آسہِ، کُنہِ تہِ مکتبُک آسہِ، أمِس گژھِ پوٗرٕ پٲٹھۍ مذہبی آزٲدی دِنہٕ یِنۍ۔ چاہے تِم علماء آسن، یِم علماء وٕنکٮ۪س پابنٛدِ سلاسل، مُختٔلِف مکتبن ہٕنٛدۍ، مُختٔلِف فرقن ہٕنٛدۍ واریاہ عٲلِم چھِ وٕنہِ تہِ پابنٛدِ سلاسل جیلن منٛز۔ تِم سٲری عٲلِم گژھن بالفور رِہا یِنۍ کرنہٕ۔ تہٕ بیٛاکھ مُطالبہٕ، یہِ چھُس بہٕ بڑٕ مودبانہ اندازس منٛز آز ونان۔ بیٛاکھ مُطالبہٕ سون چھُ یہِ، یۄس جامع مسجد سری نگرس منٛز نمازِ جمعہ پرنس پٮ۪ٹھ پابندی عٲید چھِ، سۄ پابندی تہِ گژھِ بالفور ہٹاونہٕ یِنۍ۔ جامع مسجد گژھِ یَلہٕ تھاونہٕ یِنۍ، تاکہِ جامع مسجد منٛز یِن تمام فرقٕکۍ لُکھ تہٕ تِم ہٮ۪کن نمازِ جمعہ ادا کٔرِتھ۔ شیعہ سنی، بھائی بھائی۔ شیعہ سنی، بھائی بھائی۔ شیعہ سنی، بھائی بھائی۔ شیعہ سنی، بھائی بھائی۔ کیٛازِ چھُس بہٕ ونان؟ بہٕ چھُس بہٕ اس لیے ونان، تِکیٛازِ یِمن ایڈمنسٹریشنُک انتظامیُک بہانہٕ اوس، ہے، اگرے أسۍ جلوس یَلہٕ ترٛاوو، 8میُک جلوس، ییٚتہِ ہسا گژھن سیکٹیرین کلیشز، ییٚتہِ ہسا گژھِ مسلکی فسادات۔ مگر راتھ وٕچھِو تۄہہِ، ییٚمہِ ساتہٕ جلوس درٛاو، سٲنۍ سنی بٲے آیہِ اَسہِ استقبال، اَسہِ سۭتۍ کٔرٕکھ جلوسس منٛز شرکت، وَتہِ وَتہِ لگایکھ سبیٖل، وَتہِ وَتہِ ٲسۍ آب بٲگراوان تہٕ غذا بٲگراوان عزادارن منٛز۔ یہِ چھُ سرزمیٖن کشمیٖر۔ ییٚتہِ چھِ مسلکی ہم آہنگی، ییٚتہِ چھُ بھایی چارہ، ییٚتہِ چھِ وحدت، ییٚتہِ چھِ ہم آہنگی، ییٚتہِ چھُنہٕ کانٛہہ فرقہٕ وارانہٕ فسادات کینٛہہ۔ نہ دِمو أسۍ زانٛہہ کٲنٛسہِ فرقہٕ وارانہٕ فسادات ییٚتہِ تُلنہٕ، نہ چھُ دیُتمُت تُلنہٕ، نہ دِمو آیندٕ تُلنہٕ۔ وۄنۍ چھِ میٲنۍ اَکٕے گُزٲرِش، تُہۍ سٲری نیٖرِو آرام سان، تہٕ جلوسس منٛز کٔرِو شرکت، جلوس واتنٲیِو پُرامن طریٖقہٕ اختتام پذیٖر۔